Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, nin kulu kaŋ gonda cellulaire beene, ni gonda Android, to ni hima ka ay video wane guna. Iri wane ɲa fo sina fo ne, a ne nga wane portable, waati kulu kaŋ cine nga n'a daŋ charge, a si charger nda waasi. To, inshallah, hunkuna da ni ga dalla-dalla iri wane hunkuna video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine da ni go ga ni wane cellulaire daŋ chargeo ga, hari yaŋ kaŋ ni hima ga daabu, da mate kaŋ cine ni hima ga te da ni ga ba ni cellulaire wo ma waasi ga du danji ni ga ba ma goy nd'a, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandi yaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da hunkuna ga ci ni wane chaîne wane ra kaa yaŋ sintinay, kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV. Da ni mana naanu iri se abonné, ma guna day haray ni wane kambe ŋwaari haray, ni ga di nangu kaŋ i hantum abonné. Da ni mana naanu, ni ga di a go hantum ciray no, da ni mana abonner iri se, ni ma abonner iri se. Ni ga di a kande cloche wo go ya-cine, ni ma cloche wo naanu, da ni na cloche wo naanu, wo-din maana ga ci waati kulu kaŋ cine iri na video taji dake iri wane YouTube chaîne boŋ, YouTube wo ga message samba ni se ni wane portable ra ka ne Zarma Tech TV na video taji dake nga wane chaîne boŋ, ma koy ka a guna, inshallah. Ok, masha Allah, kaŋ manti ni kuukandi yaŋ day, iri ma furo iri wane video ra, danga mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri ma furo ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te, da araŋ go ga araŋ wane cellulaire daŋ charge, hari kaŋ araŋ ga daabu, da nangu kaŋ ni ga furo kaŋ da ni ga ba ni cellulaire ma waasi ga du danji, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandi yaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ mate no ni ga te? Ni ma tabbatandi ni wane connexion, za sintina premier day, ni ma candi, da ni wane connexion wo go beene ya-cine, da ni ga ba ka a daŋ charge, ni ma ni wane connexion wo zumandi. Sintina nooya. Waati kaŋ ni na ni wane connexion wo zumandi, ni ma guna ga di hala ni wane wifi wo, hala a go tunante. Da a go tunante, ma zumandi. Ni ma guna ga di koyne ni wane Bluetooth a go tunante wala a si tunante. Da a go tunante, ma Bluetooth wo wi ya-cine. Waati kulu kaŋ cine ni wo-din yaŋ te ka ban koyne, sohõ ni ma ye ga koy ga furo ni wane cellulaire paramètres ra. Ni ma kaa ni wane cellulaire paramètres ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Da araŋ mana dinya, before iri na cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga developer option feeri araŋ wane cellulaire ra. Sohõ da ni furo ni wane cellulaire ra ya-cine, ni ma candi ka ganda, kala nangu kaŋ a ga daŋ ni se system, language, time, backup, update. Sohõ ni ma furo a ra ya-cine. Waati kulu kaŋ cine ni furo a ra ya-cine, ni ma candi ka ganda, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se developer option, ma furo a ra ya-cine. Waati kulu kaŋ cine developer option ra, ni ma candi ka nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se run service. Run service, ma furo a ra ya-cine. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di, da ni furo run service wo ra ya-cine, ni wane application kaŋ ni bay kaŋ nin no n'i envoyer ni wane cellulaire ra, ni ga cine ga ka ga i gar ne, wo kulu kaŋ ni bay kaŋ nin no n'i envoyer ni wane cellulaire ra, danga alal misaali wane yaŋ wo kulu ya-cine, iri ga ka, ni ga i stopper, ni ga furo i ra ga i stopper, da a cabe ni se ya-cine ni ma naanu ok. Ni ga di application boobo kulu day kaŋ manti nin no n'i daŋ ni wane cellulaire ra, kaŋ manti ni cellulaire no kand'a, ni ma furo ga i kulu marganta stopper ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Waati kaŋ cine ni n'i stopper ka ban, mate no ni ga te koyne? Ni ma fatta ka ka ya-cine mate kaŋ cine araŋ ga bay kaŋ ya-cine, kaŋ i ga fatta i wane cellulaire ra no ya-cine direct ya-cine, da i furo i ra ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wane yaŋ wo kaŋ go ne haray kamboy ga, ni ma tabbatandi kaŋ ni na i kulu candi konda beene ya-cine. Ni na i kulu moori, i kulu koy beene ya-cine. To, waati kulu kaŋ cine ni wane te ka ban, sohõ koyne mate no ni ga te? Ni ma ye ga ni cellulaire candi, ni ma daŋ, ni ma connexion wi, ni ma ye ga cellulaire daŋ mode avion, da ni ga ba a ma waasi ka du charge. To, waati kulu kaŋ cine ni wane te ni cellulaire se, day ma daŋ ni wane danjo ga ka di mate kaŋ cine a ga waasi ka du charge, ka ba banda mate kaŋ cine araŋ go ga te. Inshallah, ne no iri ga ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya, araŋ ma abonner iri se, araŋ ma video partager mo araŋ wane ɲa fo siney se, inshallah. Araŋ ma si dinya, araŋ ma kambe ɲo din naanu iri se. Araŋ wane kambe ɲo din naanu, nga no go ga cabe kaŋ video kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga naŋ iri ma koy fisi ga kande araŋ se video taji, inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.